Hofihofia atu e tau fakaalofa ke he afiafi, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Fakamua kua ofo ai e motu, ha ko e tala kua mate fakaofo ai e taha tama fifine 5 tau he moui ke he afiafi Aho Tapu. Ko e tau tuahā kua pehē kua soka a ia ke he hila ke he haana loto kaina. Kua tā atu ai a ia ke he fale gagao ke kumi lagomatai atu ai ke he tau ekekafo, kua lali ke liuaki mai a ia ka kua nākai maeke. Nākai maeke foki e faahi gahua leoleo po ke faahi malolō tino ke talahau tonu e kakano ne kua mate e tama nei, ha ko e fakalilifu atu ai ke he magafaoa. Kua eke foki e lekua nei mo hatakiaga ke he tau kaina takitaha he motu, ke onoono fakamakutu ke he tau koloa hila mo e tau kave hila kaeke kua malona, ke fai tauteaga ki ai, ke aua ia neke liu fai moui ka lauia ai foki. Lahi foki e momoko, ha kua hamutia ai e moui he tama tote nei, mo e kua pā e aoga he tau fanau ikiiki, hafa e aho ke he aho i neafi, ke fakalilifu atu ke he taha he ha lautolu a tau fanau. Kua taute ai foki e fakalilifuaga ke he fale tapu Ekalesia ha Alofi, he matahola 2 he afiafi, to tā atu ai haana tino gati ke toka atu ke he loto kaina i Togalupo. Manako ai ke tuku atu ai e tau manatu fakaalofa ke he tau magafaoa Pao mo Lakatani, ha ko e ha lautolu a tau loto momoko. Kua kamata ai e tau siviaga ke he tau falala, kua fetoko atu ke he tau feua Miss Teen mo e Miss Niue ke he Aho Falaile, mo e fakatokaaga ke he Commercial Centre, ke lata mo e tau vili mai he tau tagata ne kua totogi tupe ai ke lata mo e tau falala ha lautolu ne manako ke vili ki ai. Ko e fakaholoaga ne kua taute ai ke igatia e tama fifine mo e tū ki mua he tau tagata, ke fakakite manatu ke he 2 e miniti, ke he tau matapatu tala. Ke lata mo e tau afine mui, kua tutala hagaao ia ke he mataulu, manako au ke ona, ka e nofo au ke he motu tote. Ka ko e tau afine Miss Niue, manako au ke he foufou Miss Niue, ka e nākai fiafia au ke fetoko. Lahi e fulufuluola he tau puhala kehekehe ne kua maeke ai ke folafola manatu ki ai. Ko e paleko ke ua aki foki ke 5 e miniti ke fakakite taha fakaholoaga fakatātā po ke koli, mo e kitia ai foki e fulufuluola ha lautolu ne kua huhū atu ai ke he fetoko nei. Ko e katoatoa he tau tupe ne kua moua mai he fakaholoaga ia ke he Aho Falaile, ko e 3,939 tālā mo e 50 e sene. Ko ia ne kautū, ne kua mua atu he lahi e tupe ne kua moua, mo e tau vili mai he tau tagata, ko Miss Leviatana, ko Nina Erica Nemaia. Ko e pouli he pō Faiumu, kua tolo atu ai e tau tagata, ke mamata atu ai ke he fakatātā, ha ko e mana, ko e siviaga he tau falala Niue, ke he fale tolo ke he aoga tokoluga. Tokotolu ai a lautolu ke he fufuta he tau afine, po ke tau patu afine, Miss Niue, mo e tokoua he fufuta afine mui. Lahi e fulufuluola he tau tauteaga tino, mo e mahifi foki he tau tagata ke he talagaaga he tau taute, ne kua fakatātā ke he pouli pō ia. Kua taute foki e tau koli fakatātā, mo e tali hūhū. Ko e tau fufuta ne fā, ko e tauteaga tino, lalaga mai he tau laukou mo e tau fiti. Ke ua aki tau pāleu, pipi ai ke he tau puhala kehekehe. Tau taleni, mo e tau taute talaga mai ai foki he tau koloa motu, mo e tali ai foki tau hūhū. Ke he fakahikuaga, ke he lafilafi he tau ola, kua kautū, mo e fakafoufou ai a Tahufe Lilibet Tupehiva Dakota Pao, ko Miss Teen Niue. Vai pā ua ai a Miss Teen Leviatana, ko Molina Taufalele. Ke he fufuta he tau fanau lalahi ne fakafoufou ai a Nina Erica Nemaia, ko e Miss Niue. Tū ua ai a Miss Private Sector, ko Michelle Marsh, mo e tū tolu ai a Miss Niue Aotearoa, ko Eden Tapuosi. Pete ni kua fakailoa e tau tutūaga ke he pouli he pō ia, nākai la tufatufa e tau palepale, ka e amanaki ke tufatufa ai ke he taha fakaholoaga ka fakahoko ai he faahi tapu nei. Ko e fakaholoaga ko e JNAP, po ke Joint National Action Plan, kua amaamanaki ke fai fakaholoaga kau fakalataha he atu Pasifika, mo e ko e fakamua laia nei he taute e taha fakaholoaga pehē nei ke he lalolagi ke he loga e fakamooliaga he tau motu. Ko e fakaholoaga nei ne kua fai pepa taute a Niue ke lata mo e motu, ti pehē e Lilifu Palemia ko Toke Talagi, mahuiga e fakaholoaga nei ke lagomataiaga he tau gahua he motu. Ne kua fai magaaho tuai e fakatafara Niue he tau ti pihia, e tau fakamaopoopoaga he tau faahi ne loga mai he tau mena ne fakahigoa e tautolu ko e ha ko e climate change. Mo e tau punua ne fa tutupu mai ai ha ko e tau fakaholoaga ia, po ke mena ia ne kua tupu ke lalolagi he tau tulu, mo e tau tupe ne kua foaki ai. Ti ha i ai e tau fakamaopoopoaga ne kua talaga ai he matakau he Environment, pihia mo e Foreign Affairs ha tautolu i nei, ke ti pihia foki ni mo e falu a faahi gahua ne kua moua tupe ai ke lagomatai ke he tau gahua nei. Ke maeke e tautolu ke kitia ko e tau mena fē ne kua lata ke fakagahua, mo e taute fakapapahi e tau fakaholoaga ke lata ai mo e tau mena ia. Ko e lahi e fiafia ha ko e magaaho nei, ha kua fai fakatokatokaaga. Ko e mena ni ne kitia au ne ai la taute ia, ko e fakaholoaga ke he tau gahua ne kua fita he moua e tau tupe ke fakaholo e tau fekau nei. Ko e haaku kitia, ko e malolō lahi e tau tagata ha tautolu he o ke he tau fono. Malolō lahi a tautolu he o ke fakamaopoopo mo e moua tupe ke lata ai mo e tau fakagahua nei. Ka e kua lolelole e faahi ke o mai ke fakaaoga e tau tupe ke lagomatai ke he tau gahua ha tautolu ka tū. Pehē a ia, loga e tau tupe, ka kua lata ke kau fakalataha ke fakatokatoka e tau gahua, mo e gahua fakalataha ha kua kitia foki falu a tau fakaholoaga kua lata ke taute. Ha i ai foki e tau gahua ne kua tutupu mai ha ko e tau tupe ne kua moua he fakatufono, lagomatai. Ne ai la taute ia, ti tupetupe e manamanatuaga haaku, ti kua fono mo lautolu liga lagatolu, lagafā. Ke lali ai ke fakamaopoopo mo e kitia maali ko e ha fē e tamaiaga he tau tupe, ke maeke e tautolu ke fakaaoga ai, mo e fakaaoga fakaofisa. Ha i ai e fakatokatokaaga ne kua taute e mautolu he magaaho nei, ke lata ai mo e fakaholoaga ia ne kua onoono e atu Pasifika ki ai. Ko e tuga pehē ka ko e tō mua a Niue, ha kua leva tuai e kitia e mautolu, kua lata tuai ni ke fai mena pihia ke taute. Mahuiga fēfē e fakaholoaga ia ke he motu ha ko e onoono atu ke he falu tau motu he atu Pasifika, mua atu ke he tau motu ikiiki tuga Niue, lahi e tau fakaholoaga ha lautolu, hagaao ke he tau gahua nei, ka e pihia agaia ha ko e lali ke fakamaopoopo, he ai la fakaaoga e tupe. Fai magaaho nākai po ke fakakaupā mai a fē e tau tupe ke fakaaoga e tau motu takitaha. Ko e falu a fatifatiaga tupe ne kua mena tolu po ke fā po ke lima e tau ne fakatoka mai ai. Ko e onoono he magaaho nei ki tuga pehē, ko e tua ni a tautolu, ko e fakafetuanaki ni a tautolu ke he falu a mena ne fa pehē, mena maeke a tautolu ke extend. Ka e pehē au ka moua e tau tupe ti fakaaoga, ti taute e tau fakaholoaga. Ko e taha ni a mena haaku ne kitia he ha tautolu a tau gahua he magaaho nei, tuga pehē ko e loga lahi e mena ke taute. Nākai katoatoa e tau leo, po ke tau mena ke taute aki, po ke tau tagata gahua. Ka e kitia e au, ai ko e mena kelea ia. Ko e gahua ha tautolu kua lata ke fakamaopoopo e tau mena ia, ke fakagahua, mo e gahua fakapapahi ke pehē, gahua ai he mahina ai, he tau mahina ai, gahua ai he tau mahina ko i mua. Ka e magaaho nei ka o tautolu ke pehē lali ke taute oti taha magaaho ai maeke ke taute. Nākai ni ko tautolu ne pihia, pihia e tau motu i kō, ka e kitia lahi e tautolu ha ko e manatu ha Niue. Ko e fonoaga ke lata mo e fakaholoaga he Pasifika kua amanaki ke taute ai ke he motu ko Fisi, mo e onoono ko e 800 tagata ka hohoko atu ke he fonoaga nei, mai he atu Pasifika mo e lalolagi. Ko e luo ligi veve i tafa lalo kua nākai lata ke fakaaoga he talahau he matakau lau veve. Pehē e matakau lau veve, ua ni e matakavi he magaaho nei ne kua fakaaoga e lautolu ke lata mo e tau veve he motu, i Vaiea mo e luo veve i Mutalau. Pete ia kua kitia e uka ke pā e luo veve i tafa lalo ha ko e tau magaaho kua mole, he kua o atu ai e tau tagata mo e ligi e tau veve ke he tau kau puhala tū. Pehē e Iki Pule he faahi gahua ko e Lilifu ko Toke Talagi, lahi e onoonoaga foki ke fakatoka e tau gahua ke lata mo e tau veve ha Niue. Kua fai magaaho tuai e kitia he fakatufono e loga he veve. Ko e kakano ko e tokologa he tau tagata ne o mai loga e veve ke he ha tautolu a motu. Ti kua fai magaaho foki tei ne kua poaki atu ke he tau ofisa ke kumi taha tupe. Ke taute aki taha mena ne fakahigoa ko e processing centre ke lata ai mo e tau recycling. Po ke lata ai mo e processing e tau waste ha tautolu. Ke ua fakapuke pihia e tau luo veve. Ka e uta ka ha ke recycle. Ti ko e magaaho nei, ha i ai e onoonoaga he fakatufono, lali ke kau mo e fakatufono Australia. Kumikumi atu foki ke he tau tupe ia mai he tau regional projects, ka maeke nākai ke fakaaoga ai. ke lata ai mo e fakaholoaga ia ha tautolu. Ti ko e manako kaeke kua mafiti ke taute, ke kamata e gahua ke fakatokatoka ai. To oti e tau nei, ke kaeke mo e ke tau ka hau kamata mo e ke talaga mo e fakagahua ai. Ko e uka he magaaho nei he kitia au, ha ko e ai la fai fakamaopoopoaga ia, ti ko e kaeke kua vihuvihu, to taute ni he ofisa haaku e tau laliaga ke lagomatai, ke moua e tau tupe, mo e puhala ke fakaaoga aki, ke talaga aki e processing centre ai, ke lata ai mo e tau veve ha tautolu mo e tau waste. Na ko e fono ne fina atu ki New Zealand he mahina Mati he tau nei, tala mautolu ka ha ke energy ka pehē au, ko e onoono a Niue foki ni ke he levekiaga he tau veve, ko e levekiaga he vai, ha ko e tau veve ia ni, mo e tau ataata ia ni ka hifo, ke takiva ke he tau vai ha tautolu. Ti onoono foki a Niue kaeke kua maeke ke fakaaoga e tau veve ia, mo moua ai taha puhala ke tugi ai, ke moua ai taha hila, lagomatai ke he tau hila ha tautolu, onoono pihia foki e fakatufono Niue. Ti kua iloa atu ai, iloa ai he magaaho nei, kua tohi mai e tau Australia. Ko e maeke ke onoono pihia, mo e kau fakalataha mo lautolu. Ka ko e tau manatu tupetupe foki, ha ko e kiva he tau veve neke tafe hifo ke he vai i lalo fonua. Lahi foki e tau manatu tupetupe he tau tagata ha kua kitia kua puke e lua veve mo e lahi fakahaga. Ka e mua atu ke he falu tau koloa kua nākai lata ke tā atu ke he lua veve. Pehē e faahi gahua kua lago fekau nei ki ai, nākai la fai lua veve tata ke taone kua kitia po ke moua ke he magaaho nei, ke lata mo e falu tau matakavi. Ko e magaaho nei foki, lahi e onoonoaga he tau gahua he tau matakau he atu Pasifika, ke liu kitekite ke he tau lua veve pehē nei, kua hafagi mo e nākai fai tauteaga ki ai. Ko e aho fakatātā he maaga ko Fineone Hakupu Atua ke he Faiumu kua kitia e mahuiga agaia e tau aho pehē nei, ha kua kitia e tokologa lahi he tau tagata kua hohoko atu ke he aho fakatātā he maaga. Mua atu foki ha kua kitia e tokologa e tau tagata Hakupu kua hoko mai pauaki ke lata mo e aho. Lahi e tau fakaohooho he matua ekepule he maaga mo e ulumotua ko e lilifu ko Young Vivian, ke he tau tagata he maaga ke kau fakalataha mo e atihake e maaga. Loga e tau fale kai, tau koloa fakatātā mo e tau sipote kua taute ke lata mo e tau aho pehē nei, mua atu ke he tau feua mahuiga ke he maaga kua taute ke he tau tau oti. Pihia foki e fakaholoaga ke fakamanatu ai a lautolu he maaga ne kua momole atu ke he tau magaaho kūkū kua mole. Ko e fakamatalaaga he lilifu Palemia he motu ko Toke Talagi, kua omoi ke he tau gahua he tau matakau takitaki maaga, pihia ke he manako he fakatufono ke lagomatai atu ke he tau maaga takitaha. Pehē e taha he tau tupuna kua hoko mai ke he motu, fiafia lahi ha kua hoko mai ke he motu mo e kau fakalataha ke he tau fakaholoaga. Amanaki ke kitia e fulufuluola e falu tau aho fakatātā he motu, ke he tau mahina i mua, ke tatai atu mo Hakupu Atua. Ko e aho Faiumu ne kamata ai foki e fetoko futi ika ma e tau fifine, ne kua fakatupe ai he faahi fenoga evaeva, mo e tokofitu a lautolu mai he tau motu kehe, ka e tokoono mai he motu. Ko e aho fakapā ne moua ai e Nikki Snyden e paala, kua mua he mamafa 24 e kilo. Ko Candace Lawson ne futi ai e ia e barracuda, 6.3 e kilo he mamafa. Ko ia ne kautū he katoatoa he tau mamafa he tau ika ko Sonia Tafatu, moua ai e ia fā e paala, fua ai ko e 49.1 e kilo. Ko e katoatoa he tau ika ne kua futi ai ke he aho fakamua, 240 kilo. Ke he aho ke ua aki, ko e aho i ne afi ia, tokohiva e fifine futi ika mai he tau motu kehe, tokofā ni mai he motu. Ko e paala ne mua atu he mamafa, 24.2 e kilo, moua ai e Foufou Talagi. Ko e falu ika foki ne moua ai e Shona Beach, e mahimahi, 5 e kilo he mamafa. Ke lata mo e katoatoa he tau ika mo e mamafa, ne moua ai e Pauline Blumsky, valu e paala, katoatoa, ko e 110.8 e kilo. Ko e katoatoa he tau ika ne kua futi ai ke he aho ke ua aki, 284.1 e kilo. Ko e aho fakahiku he aho nei, mo e amanaki ai kua mafola e tau takafaga ki moana, ne pehē mai e faahi fenoga evaeva, ko e katoatoa he tau ika ne kua futi ke he tolu e aho he fetoko, ko e 600 2.8 e kilo, kua lahi mai he tau feua Black Heart ke he magaaho kua mole, ne moua ni e lautolu 514.9 e kilo. Ka e fakalahi ua e tau numela tagata ne fetoko atu ke he feua ia. Amanaki a lautolu ke tufatufa e tau palepale ma e tau feua nei ke he afiafi Aho Tuloto ke he fale kai Arlina's. Pihia e tau vala tala tutupu ne kua moua mai ke lata mo e afiafi Aho Ua nei, amanaki ke liliu mai mo e fai vala tala tutupu foki ke he afiafi Aho Tuloto. Kia nonofo ā, monuina e pō, ato liliu a tautolu ke feleveia. Monuina e pō.